Kiya, sndamac su balay Sumi ha. Isu ta msturung alang Toda hini, muda ta snrnu kari knklaan rudan ta cbiyaw. Kiya mi muda ku smiling quri sunan mi muda cmiyuk ka isu da ha. Da snrnu quri so qduda, niqan ka so tukung sun sapah. Tukung ni hmuyan sa kiya, knkla su quri so qnbahangan su quri so tukung ni pa. Kiya tukung ka kiya, wa so muyas so sapah do so kiya, wa paru muyas niqan laqi ka tnsapah ka sa. Tnsapah ka sa. Iq. Mi niqan na mali so snrnu tikuh dungan bino. So quri so tukung ni pa. Tukung ka. Snhuyas. Snhuyas rmngaw uri da tukung ka. Malu uri mi na rmngaw tukung ka tmsa. Hay. Tmsa daan pa hay. Kiya klaun sa wa ninsing ka sadaka da pa. Kiya ka klan so psraman da hay. Kiya, kiya. Kiya klaun ta sa, wa ma niqan laqi dan sapah. Kiya mkaras ka tnsapah da mi. Kiya mkla ka tnsapah ka da. Mi alang su Ruku Daya hay. Nyaku Ruku. Mi tama bubu su mneh inu kiya dhiya? Mneh naq Ruku ha kiya. Mneh Ruku ha. Mi hmuyan sa ka qnbahangan su so ndaan cbiyaw, ita so Sediq Toda, quri so Ruku Daya hiya, hmuyan sa ka so ndaan cbiyaw da snrnu tikuh bino. So ini kkla uri, ini ku kla be uri so ndaan da Sediq, quri so Ruku ha pa. Mi so kiya quri so qmpahan pa, waya quri so musa qmpahan, ana so manu rngaw kari Sediq mi, ana so rmngaw ana manu ini huya. Pusu balay sntangan nami so iyah hini hay. Muda nami lmamu so kari ta Sediq pa. Rngaw kari Sediq mi niqan pusu na balay. Kiya mrahul nami smalu hmdin kari tludungan mi niqan ka pdaan so tenaw mi pdaan so wangru de pa. Kiya slhayun laqi. So sdmhawun smluhay laqi ka prngawan ta kari Sediq ni da. Kiya ka ni pusu balay. Ke yaku ba cbeyo gonense ku do uka da tama mu. Wada da. Kiya ba 50歲 do wada da tama mu hay. Cbeyo, yami naq bubu ku da. Maka qbsuran do wada nganguc kana kda, wada kekong ka 姊姊 uri da. Maka 哥哥 mu msa Taiten kiya. Msa Sinciku, mnaq Sinciku kiya. Yami naq bubu da mnaq sapah. Ke musa qmpah uri da dhanam be uri. Cbeyo. Naqah bi cbeyo mqrinuc balay. Qrinuc balay anu uka has tuku pila uri cbeyo hay. Iya. Mhuma bunga da. Mhuma ke manda kri pa ke sunas sngkri ka ay. Nuqih ka pa nuqih. Musa ni sngkri dhiya quri qmpahan ka mniq 台大 baroy. 台大 Hosan ka pa. Musa taqi ha. Musa taqi ha. 梅峰,梅峰 ay. 梅峰,梅峰,對,對,對。 Uri wake. 對,對。 Trahus hini pa. 梅峰。 Dui, man, alang dui ya ka sumanu da. Rucaw sun sa. Rucaw hay. Rucaw mi Ucilung hay. Mbung ka daya. Mbung. Kiya, kiya. Kiya taqi ni ha mi diyan, kman. Uka nluk uri sapah so bewi ni. So bewi kiya uka ke cangpi. Uka so nabi lay. Skuy ke da. Iya kan. Uka nluk ke sapah uri. Uka nluk uri. Tahu puniq nami taqi. So niq lapaw ni peni. So niq lapaw qmpahan. Kiya kan haw manu da, mluha kiya ka Tlu cbiyaw. Mlu kiya ka mosa baro pa. Kiya gniqan kingal diya miyah kiya ka Tlu, miyah mita qmpahan ha. Sngkri nami pa, sngkri ni nuqih ka. Miyah mita mi, umsa rmiyo qmpahan niqan ka manu bunga. Nhuma nami pa. Paru bunga ka wa. Manu sa wesa. Manu sa ke ka bunga ka sa. Tlu. Ini hari kela kari Tlu uri, ini kela bahang ka kari Tlu ka uri cbiyaw. Iya. Bunga sa 地瓜 sa nahan. Biqi ku kingal sa i. Biqan nami da. Biqan nami bunga. Wada na dusun ke ka 梅峰 baro pa. Meh so kusun ke madas manto ke hiya na prih manto da. Paru manto snalu daha nanaq Tlu ka. Kiya uqun daha bami manto. Iya, kiya uqun daha. Ya prih bunga. Diya diya miyah da. Diya diya miyah, miyah ming bunga da. Malu uqun sa bunga sa. Niki musa ming manu ka bubu mu da manda. Witu hay. Witu. Witu, 野生的 witu pa. Chiya bem ki hay. Niqan kingal pusu witu hiya, qmpahan ha. Iya uqun sa, dkiru mkan su nami ha. Umsa mkan, uwa chiya be sa i. Chiya sa. So kusun baro da miyah. Miyah mkebe uya. Baro da miyah, miyah mkan witu ka. Diya pusu witu. Kingal be, kingal pusu ube pa. Uda qdu mkan da. Ube hine pa. Ube hine. Ktu miyah da Tlu wa miyah mkan ke ka witu ka. Mbaro witu ka pusu ni pa. Uxe ka paru be. Malu be uri witu ka niqan be, keman gena qhuni cida pa cida na. Inu sa baro be. Kiya ibi bisa ka da qdun daha mkan da ay uka da. Iya mhina naq kiya uxe, uxe pnhuma ay. 野生 kiya. Mhina naq lmiq uha pa. Ini psa hiriyo ri ami. Ndu ka chiya be. Chiya be. Daha pusu witu isu. Naqah ka nari da ni mnihur kiya. Pnhuma mu, rhangun naq sapah mu sakura. Naqah ida. Niqan, niqan. Chiya uri. Chiya ka mnaq lmiq wah. Chiya bi kiya wah. Mi bunga ka pa. Manu so rakaw na mbuhay ya so mtdiwaq. Manu sun hasa kida bunga ka bubu ka ribuk sa, ribuk. Ribuk sa mu nga niqan so. Ribuk sun sa? Niqan so mbanah ka ruma na pa. Ke, ke, ke. Ke ka ribuk sa. Uqan ta nanaq cbiyaw kiya hay. Nu, so tane na ni pa ni. Bahuway ka pina, rhiq na pa bahuway kiya. Ruma hay ina do niqan mbanah. So nsa urat so mbanah pa. Ke malu uqun bunga ka. Paru bi weh. Paru bi. Ribuk. Ribuk sa. Ribuk. O, han. Ribuk sa. Mniqan ka sari uri. Inda glem mkan kiya sari. Telu. Bunga ya nda mesa. Ciya kiya hmi. Iya. Rebu, sari do inda ha kuhul ka da. Inda kuhul ka sari da. Mi wada qdun mkan kana ka witu ka ha. Wada qdun da. Ini na ikan ka yami. Ini ikan ka yami. Dahiya ka mkan. Iko ripay taqi han miyah alang, miyah rehay han. Miyah rehay kyokay han. Mi so ripay tenu musa dungan. Mksa mi cbiyaw. Rehay inu, singa su kyokay hini. Iya. Tna niqan da kyokay cida ay? Kna niqan da, cipiq han. Ciping sapah ka, sapah bhngil. Sudu ka pa, bhngil ka pa. Bhngil mi so 茅草 hay. 茅草 ya. Umiya. Ah? Umiya hay. Umiya hay. Umiya 茅草. Ida na naka, phiyu. Truma hari hini. So sapah Temu mu ka, seraw su Temu mu ka pa. 蔡主任 no？所以說。 Laqi 姐姐 mu. 哦，那個 Temu， Temu 蔡主任是我姐姐，我 大姐的， 我大姐的兒子。 姐姐的兒子，所以是要叫阿姨該說的，那個蔡主任的阿姨。Dangi na ni. Ando, ha? Walis hangan na. Walis. Walis, Walis. Walis. Bakan ka ni mi Away ka, wawa daha ini mqtay kana de ni. 不認識的 hay, mqtay. Watan Diro ka hangan mu. Watan skura ke hay. Hausan ka Diro kntama ke. Watan ka tama mu. 好好好。 Diro boksi pa tama mu ke. Ida mntena pusu niyahan Toda ka, niyahan Toda hini, hay. Toda ta Ramang suncah mi cbiyaw. Toda Ramang. Toda Ramang. Ki, ltudi snrnu do mi na so ndan so cbiyaw ni. So niqan manu ka so umusiruy, so shlisun pa. O balay kari, chngiyan da i. Uka. De mamu duwan kika pdan ta hini dami qtan laqi, smluhay ana ima do, ana damay doriq, damay tunux mi ana ima, qtan dha kana da. Kika ndan ta prngaw ni pa. Kika shiti ta sediq laqi mbarah snduray dami. Ke, kingal diyax dami sana qpahan hay, muda msangay. Msangay kika truma sapah ha. Uxe niqan hakaw pa he, hakaw lqling ka. Ruku pa ruku. Iya. Muda msangay ha, musa qmpahan pa. Msangay ha kana sediq pa. Msangay ha, mca ka bubu mu ka, paru bues bubu mu ka. Paru bues niya. Bubu mu pa. Tnquli laqi duwan. Tnquli laqi. Mi. Iya, swai, swai. Iya, ha ku hngali ya, kna narux da bues na, ptuting da rabu ka. Wah, wah, wah. Iya, ha ku hngali ha, han ca bubu ka, wada wa. Wada bsiyaq hari. Isu da maca rabu da. Tuting da rabu na. Madu rngawan na uri ni. Ah? Swai su. Iya. Swai su snaw, qridin? Snaw. Bowhin hangan na. Bowhin. Isu maca rabu da bubu ke, rabu ima kida ncuku. Ke ka puwa na sa, hnun ke ka btunux sa. Puwa na pa? Miying mhungul ke ka btunux ke sqtun sa. Puwa na sa. Isu maca rabu da bubu ke. Mbiyax bi ki rudan cbiyaw ay. O, iya kwah. Uxe kantang rudan cbiyaw. Usang na kuri. O, heya nanaq tuting da. Heya nanaq tuting. Isu na lbun ke ka wagi ne da pa. Qntan su beci da. Iya. Qntan su bale. Msangay ku haka yaku, haku heya han mosa ku benjo sa. Mosa ku benjo sa. Tawa ku hini sa. Tlung ku haka yaku. Tatac ke da msangay seediq pa. Bewi, tatac su da msangay ka seediq. So mawic pa. Yaku naq ha uka ka seediq. Yaku naq tmawa ha. Isu maca Rabu da, bubu ke Rabu ima ki da ncuku, ini ku glaw re laqi ku uri. Laqi ku uri ma dmui Rabu da ncuku. Kela ke ka buyas na ro, uka ka buyas. Bowhin so ay. Uka ka buyas na da, mapa Rabu da. Isu na dilun Rabu. Ini qbsiyaq ebe wada necu da laqi ka, wada da. Wada da. Oh, da biqun hangan Bowhin. Bowhin hangan na. Bowhin Nawi sa hangan na. Ini qbsiyaq. Piya sa laqi na bubu ka? 12 sa. Kana be? Kana be sa pa, 12 sa laqi na bubu mu ka. Mi sepac be ka msngari. Mi so kiya, uxe qntan kana? Uxe qntan. Ye wana Bowhin qntan su? No Bowhin ka qntan mu, Rabu. Sepac be msngari da. Oh, ya mu qbsuran su, cece su. Cece mu ka tama, mama Temu hami ay. Temu 主任 ka pa. Mniqan kingal ka snaw. Musa kaysya. Musa kaysya ya, naq Sinciku. Sinciku ay. Arce wa Tose kiya, wada yome, Tose ha. Dileng. Isu ka swai bay? Yaku ka swai da. Oh. Ini kan 90 sai da dheya. Ah? Qbsuran su bale pa. Ini kan so 90? Ibi ini kan da. Ibi ini kan da. Maka 81 ka yaku, ibi ce su to ay. Ibi mngari sngari da. Wah, hiya kana na dheya. Uka ka bubu Temu ka da me. Oh. Tace mu ka. Uka ka koko mu uri da. Oh. Noa arce da wa Tose ha. Ya, dahan yang bida. 80 piya ki da? 86歳。 87 da. Wada ta rines kingal do. Oh, ya. 87 da. Maka 81 ka yaku do. Ya ncu miyah so Tose alang? Ncu miyah. Rudan uri da, inu klapa palulu desa. Oh. Asi ka hadun laqi. Asi ka hadun laqi ni da. Mukan snaw na. Seediq. Uka uri da snaw na, wada. Tayan. Wada nam tal. Tayan, hay. Ka haqul, hay. Ka haqul kiya quri ha, hay. Ita ra mngaw kiya mi. Tayan caka dheya mi. Tayan. Iya. Uka uri da, cefu ka. Mhuma lacu dheya, hay. Lacu mi mudu. Niqan mudu uri? Mudu, iya. Kiya konen do musa ne ma mudu hada mi, yami Rabay mi, kla Rabay, qridil ama Uya ka. Nagu laqi cece mu kiya. Laqi tace, swai Temu. Temu 主任 ka pa. Ki, Rabay. Rabay. Swai. Temu 主任 ka. Temu. So kiya da, piya sa ama namu ka anu da, ay. Ama Uya ha? Ay, kiya, ay. Ama nami. Oh. Iya, kiya. Ama nami. Iya. Kiya so sogacu da musa re mapa mudu hada mi Rabay ka. Heya ka unteng mi. Heya ka unteng Rabay ka. Ini kela ka ama ka, micu kiya ama mu ka. Ini kela unteng ama mu ka. Mriq otobay kiya heya? Otobay. Otobay kiya. Ni manu na dai snrnu, qaqui so snrnu, so ndaan cbiyaw pa. Ndaan cbiyaw. Wada chngiyan dai, rudan uri da, wada chngiyan dai. So ini chngi ni na pa. Manu ka so ini so bale, so uxay bale chngiyun ana dhuq knuwan pa. Snrnu bi na, niqan ka so qrasun uri, ay. Niqan ka so tbasi, so lhbun uri pa, ay. So ini so bale chngi, uxay so bale so chngiyun pa, da snrnu bi na so ndaan so kndusan so pa. Kari ka. Kahari ko da mchngiyan ka na ka da, ndaan nami so laqi ka. So wa pniqan bale lhbun so ini so bale chngi pa. So uxay bale chngiyun ana dhuq knuwan pa. Ana so tiping ndaan uri, ana so paru ndaan uri. Ebe ju rana saya do musa ku, musa nami nganguc dami, cbiyaw. So qmpah nganguc. Kekong da, kiya, psaan ku da ha kekong da, cece mu, koko mu. Oh, sediq inu ka snaw su? Sediq hini uri. Sediq hini. Mi musa namu qmpah nganguc da. Uxay mu kuxul snaw mu ka cbiyaw. Muri bay koko mu ka. Sbuc koko mu ka. Wah, wah, wah. Usa hiya sa, o ka macu na sa, dharpun sa macu na sa. Oh, macu, dharpun. Macu bay. Qmita ka ke cbiyaw ay. Qmita macu ay. Dharpun sa macu na sa, uxay su pkuray sa. Ke sbtun ku na, ini ku sruwa. Oh. Koko mu pa, cbiyaw pa. Ini kana ka kuxul su. Ini kana. Hay, kiya, hay, kla kiya, mi te. Iya, kiya te, ini kana. Iya ta rngawi kiya. Bahang laqi do musa so, masa sa ka da, iya ta rngawi kiya. Mi, piya ka kana bi tnqliyan su laqi? Maturu laqi mu. Maturu. Turu snaw, turu qriding. Kika laqi mu da pa? Iya, kika. Qrasun tau tu hbaro ki da minta. Hbaro bi, hbaro bi da. Kiya ida dha bi mi laqi, kingal qriding, kingal snaw. Cbiyaw pa ay. Ana dha do baka ranjak ka hnu ke ka kangofu ke ka Tayten pa. Iya tquli hbaraw bi sa, ke ka baki mu da pa. Ini baka sediq da sa, dha bi sa, si ka hbaraw sa. Ke biyak mtdiyal sa. So ka ke rudan. Iya. Kutu tquli da. Kutu tquli laqi. Dhuq maturu da. Turu snaw, turu. Sehu ka laqi mi ay. Tayten pa. Cbiyaw. Tayten uri snaw su? Iya, sediq Tayten ke snaw ka. Tuhuy ke ka ima ki da niha Sakura. Ima da, Bawah ay. Yami Sakura. Bawah ka kingal mi, ima ka kingal. Ciping pa. Ima da kingal ka. Ddahan Sakura ha. Waha kingal ciping, ciping sediq ka. Ima da kiya. Mnyah Truku ka qriding na. Uka uri da kiya. Uka da. Uka ka Bawah uri da. Hay. Uka uri da. Uka ka Bawah uri da. Hbaro nami musa kika paah Tayten cbiyaw pa. Kiya tnhiqan mu kiya pa, tnhiqan snaw mu kiya pa, wah mnaq nami Girang. Mnaq nami Girang cuka. Iya. 22 knkawas mnaq nami ha. O, bsiyaq ay. Iya, bsiyaq. Kiya tuting ha kana ka laqi. O, Girang kana. Tuting ha kana, tuting ha kana. Kingal bi sampo uri wah. Cing kingal bi uri, riyo hiya ptuting kana. O. Kika so pangan laqi wah. Ki, ki. Handi hay qriding ka. Mukan ya sediq. Mukan, mukan. Kiya. So kiya, yamu prngaw kari Mukan da. Kiya ini kla kari sediq laqi mu hami. Ini tsai kari sediq ko chngiyan dai. Mrngaw kari Pmukan da tiya. Kari Pmukan, meh hini do ini kla, ceko ka mbahang, ini kla cmiyuk. Laqi. Miyah namu sapah pprngaw namu kari Pmukan. Pmukan. Naqah bi kdai. Kongtai. Ta puwe, puwe cang muwi laqi. Ke meh nami Sotong da. 23 knkawas ka mnaq nami Hadungan. Spat, piya da, 45 knkawas mnaq nganguc ami. Ini qbsiyaq meh alang na. Ibi 20 bi idas kuna meh alang. Han, han. Naq alang pa.